Бэлэг. Цыдып Жамбалов. Хүгшэрхэ гээшэ бэлэн бэшэ даа. Хүрэһөөр намайе хүгшөө таняагүй. Уран хурса, сэлмэг һонор харасатай урданай нюдэд бэшэ, туяагүй. Анханда айл аймаг хүршэ һуудаг, андалдан бэлэг сэлэгээ зорюулдаг, мэдээжэ энэ үндэр наһатай хүгшөөгэйдэ мэндыень мэдэхэеэ хүрөөб зорюута. Али дугай хэнэй хүбүүн, хэн бэлэйш? Алад дээгүүрни шэртэн, намһаа асууна. Тооложо, тобшолжо, хэлэжэ үгэн гэхэм, толгойгоо барин, хүгшэн гэмэрэн һуушана. Зүнгөө төөримэр зүнтэг энэ хүгшөөшни, зүб даа, һаял таниба хаб даа. Иимэл хаһан, эрэ хүн болошоолши, эрхим гээшэш, үүдыем татаа ха даа. Агха-ёгхо гэхэеэ мартан һабандан, агтай үдхэн сайгаа аягалан хүндэлнэ. Бидэл хоёрбди һэеы гэрэй дунда. Бэринь ажалдаа, ашанарынь эрдэм шудална. Һарбайгаад, түнтөөем удаан-удаан таалажа, һанаха гансаяа һанаандаа гэнтэ оруулна. Хүбүүнэйнгээ бэшэ, бэриингээ хоймортонь налайжа, хүбүүнэйнгээ хүбүүдтэ, ашанартаа олзуурхан һууна. Хахасаха саг ерэбэ. Харгыгаа хороохом. Харин хүгшөө мэгдэшэбэ нэрэ һурагүй. Саахар гү, конфетэ бэлэглэхэеэ яараа ха. Саг соогоо ханзын түлхюур олдобогүй. Холын хүниие хооһоор гаргаха нүгэл. Холын иимэ буряадайм ёһо заншал. Юрөөлынь дуулангүй, бэлэгынь абангүй гарабал, юрэдөөл таарамжагүй юм, хүгшэд гомдохол. Хүгшөөдэ һанаагаа зобоноб харин би, хүрэһөөр үгэхэ бэлэг үгы байбалтай. Нам руу эрьебэ, нюргаа тэниилгэн зоримгой. Наһаяа бэлэглэнэб, гээд намда хэлэбэл даа. Наһан, хүнэй наһалха наһан, хүрьһэтэ дэлхэй дээрэ нангин наһан. Иихэдээ би эды хүрэтэрөө амиды энэ хүгшэндэл 100 наһа наһалха гүб? Оо, хэды удаан ажаһууха гээшэбиб! Оо, хэды ехээр ажаллаха гээшэбиб! Оо, яаһан холуур аяншалха гээшэбиб! Одоо яаһан һайхан юм гээшэб! Энэм юунһээш сэнтэй баялиг ха юм! Энэм юунтэйш жэшэшэгүй булаг ха юм! Һайн та даа, буурал толгойто буряад эхэ! Һайхан энэ сэгнэшэгүй бэлэгыетнай эдлэхэ энэ золто наһаяа эхэ орондоо зорюулхаб, түшэглэн ябаа түрэл арадтаа бэлэглэхэб. Хэрбээ гэнтэ юрөөлдэтнай хүрэнгүй, хэрэггүйгөөр наһаяа эдлэхэ болоо һаа, шэрүүн дайнда мүнхэрэн унаһан хүбүүнэйтнай шэгшыдэньшье хүрөөгүйб гэжэ өөрыгөө тоолуужаб.